Nkɔɔde wota kara nyɔrɔ kedi ta ya dono bera. Nyimbare ninga, ki bi na gur sire. Nyimbare ninga, ki bi na kunka mariage ba bi na tare. Nyimbare kung bi do, ibi lanna ki wota kanke. Ka ziba yanga ki ye dab sinama. Nkɔɔde na bara ya dono na bande ta. ولا نكاحا إلا بمحلل. Gua na gane ana nyar do. Wor wutan kano nyatro ka. ولا نكاحا إلا بمحلل. Gua na gane ana dindo bur doi. Wor wutan kano dindo kra. Usia ba ngon yor yor. No, jire bu kwa. Anya neto. Wona ze danga. Nabiya bakara tuwam. Ajina, ما من ذنب بعد الشرك أعظم عند الله. ما من ذنب بعد الشرك أعظم عند الله من نطفة وضعها رجل في فرج لا يحل له. Wallahi, mani bare jaw, mani bare jaw, juli zino ba van ba, ana ya busu wen na ma alera ja dare ni. Mani bare jaw. Ni eke won ja bare ba hala di tara. Wo ja dare mi sibo wi. Ki fura gana ba ja da ke ni kise dama. Gwe bi na jire ana da jer minga mi ma jer zi kwe pakra ba ma. Bin riyama ko wambe. إذا أردت أن تذكر عيوب غيرك فاذكر عيوب نفسك. Ki buri lenta ki foda gwa sikrema. Ki foda minga sikrema. Gwa bo mi ba buro wi. Mi di tana yibi na de, ai nagra na bunla. Mo bangri lerera. Anna sidora. Bi be pakra bai. Ki bi bangri ni mi ai bangri fura na kunwa. Ki bangri ni mi ai bangri garu na kunwa. Ku bangri ni mi ai bangri fura na mi, suzi Iblisa kunwa. Bar amu bunu ba ura ku bangri ni mi ai bangri ba bukure. Go siba ziga ze a bangri ni. Go biye ngun na kize. O ngun na kize ku ziga ze to. Mo na sam manga wa. Mo zure manga wa. Mo bangri, bangri za mo wa mimra kusin be. Parce que ne yawa jina علامة الشقاء أربعة. A mimra kusin saga man su ashi. نسيان الذنوب. A ku gwa bura ni mimi don ki de mimra kusin. نسيان الذنوب. Zunub a to no za mimra kusin. Izi wa ki tobo ne ni ziga zambe, ja ki baba taka. Man ki baba taka. Nibir ki yo bi, bi ba taka. Ngwar ki baba i taka. Kur ki baba bi taka. Ibri wakare min wi, go biya, gwa targa bur biya, a wona kara minu, go minu pakra ba. Est-ce que wo wakare minu? Go min wo to na dindare. وذكر الحسنات الماضية. Kam minga pire ki minga mi bambra minga pire. Ai, mo bana gara nan kinan la. Mo minga ne du bara. Mo ya sunna banla. Mo ya nasira dan ginura. Mo ya kanna baran kinan la. Mo bana gara nan kinan la. Mo ya zauna du damara. Mo ya nas makaura. Ajina o, bi bi na doku wusu mi misika ne si bi na da. A mimra kusin na. ونظر إلى من هو فوقه في الدين. Ini digan gwama so, e jina nagrana. Ai wen na faka wande ra mora gusu modo. ونظر إلى من دونه في الدين. Ini digan na, e jina ai bo dini na na bare. Ku ga burani na, wa wo dini manga ba lera gwara, علامة الشقاء mimra kusin zana za. Ku ga burani na mimra kusin ka. Ibri sariya, wen na ka le ka na pembe ya. Ajina, nga America ro liman temi do. America ro gitare. Ai, wen na namba penne. Shindire, ajina, سيكون منكم شقاء. A mimra kusi za zambi ya wo balla. A mimra kusi za zambi ya wo balla. Donc, America ro ko nyita kere, bin ya per ngwan doga ya na ka. Ku sona bo mimra kusi ma. Mba wuso ya bor, ana minga bonno. Men kebir yi mimra kusi za abera. Leo do wusia ba ngun yolo. Dina bi a wurta. Fonza ma lebe a zara ba. Wallahi iba yi muro yin ku jodi ta. Ongo ka gwa wo dundo be mire mimma. Ka nle ze mani ba mimma. Ka nle ze jadere mimma. Ka nle ze dani gukuma mimma. Ka nle ze tobore mimma. Ambe na dinando kampai wa zo na banke. U zara ba ma. Na, nu ku guri bo ne kan. Ini da me gwa guri bo ku su be guri bo. Ini da me ga guri bo ku su be guri bo. Jibe na ba o, jibe na ba o contraire, usu na ba be, bu usu ga wo o bitu, a wumba ba o ta o ne be bare. A wumba ba o ta o ne be ba, a gina ya. Un ni ka ham. Suro gina o, luku wa fukusina. A zuro wo ne pe nkokoni, mona kuro wo de i konte zano. Ngo buro ne pe nkokoni, ngo aro ne, ngo buro ne be, donc ngo aro ne pe nkokon. Na ka tɔlɔ, ko tɔlɔ na pɛ nyi da. Ɔn sɔrɔ gi na nikahan nafi'u, na yani, na bile ka ka pɛ nafi'u. Gɔyɛri dɔɔ ba n lub, a n lub dipa ni ba. Gɔyɛri bi dɔɔ ba n lub toro. Ni est-ce que wɛla na wɔ toro ndi tara. Wɛla na wɔ toro na. Luntao ka balo ni yesire azinna dɔɛ. Luntao ka balo ani jalore azinna dɔɛ. Luntao ka balo ani nyiko yere azinna dɔɛ. Est-ce que ebi ni gui gina gewa, ebi n dama za, ebi n zure za. Ɔngo ni lano wɔ boda no, ɔnga normal, luntao ba n da ŋo. Mais lano wɔ wɔ dukere. Ni bɔ ni ta na kan fama n buru na kan wɔ kyobo. Wɔ be lano wɔ du dɔɛ. Ebi kiri lano pia ya. Ebi lano pia ne gonti ngama. Ne nya po. Madama ne na, madama oni nyita kan kuku le de nu, oni ziba wuti de ngui. En tant que ebi mesra. Est-ce que lano wɔ ndu wɔ na da? Ki ya pe ŋun na ni lo i ar ko ma funu, i ye luzi. Luzi sabare torbo, lobi ni bi du. Ebi fore lub ntam. Kabile ta ka pebe, ni ka ham kabile ta ka pebe, kiswatun ki fudu lumma. E lutao, anna fawlene, anna funi, anna kusam. Est-ce que ya dare na ko, ne dum pakara ba woma, aba na wo kyongo na dendare. Ne dum pakara ba woma, aba na wo kyongo na dendare. Ken ngane, so biyo na ka kuna, ni ngan ta poya wa ngalen ka, kuku ilano no poya bo. Ne ya mo kun na kara, lobi ku, ngo gwa gane pi lom, ko zafra kuki pine wana da, ko la kara kuki pine wana da. Buka ta ni gunti ngama ube ta ni nya ko. Be, nka to, nka na pine tem do wa ya bada. Buki ya pi wusun, ibi bi pine ya bada ge. Ube bi na pine wa ya bada. Wo ko minu de gwa bi o fa so, o de wa me ngama. Leru usia ba ngun yo. Amen, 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 amen. Uso me nga ba ngun. Ka na ka le bo, aliti ni bo, jami'o, ki uta kan lob ke. Ka ba kere be, ki i lub dun do zuku me ngane, ku ngun na nga ngun nga ke wo, ki wuma. Leru wusu suguru karo. Usie ba ngun yoyo. Mi mana yire. Gwa wo, i wo ke minu ibra ye ngun na mpa. Min nga min be a ba jine no, wusu be ya pe ni ne, ya be ya pe, one be ga na chita ne bor ko kone. Ama mo ya de ni yo pe di tana ya. Lenta ke be pe bonya ma na dan. Mi ya, mo kuma ye wo pa, kuwa ye ko pa. I ba pe gwa anja de ni biya ma ngun. I be pe, fe be ya de ni biya ma. Gwa so. Ki bi ya de ni biya ma, i ba pe gwa ba dan so. I ba pe gwa ba dan ni. Ama ga da wo ni biya ma ya ka gwa sire ya pe. Mo be gu sira ba. Musibi ya ba. Ni ya ma nga ya pe. Ajina ma jalasa qawman majlisan thumma lam yadhkuru isma Allahi wa lam yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa ka annama tafarraqu an jibhati al-iman. Usie ba ngun yor yo. Min ni nga ko, usum bi da jina no, ina sitana wo dun do ma gur won ko kone. Bo, ki bi ya de ni biya ma ya. Mi si wo wa. Go ku na dan so biya. Buru tu si wa. Go ku mbra dan biya. Awo go ka bra dan ba ka pe mi bi zana dan wa. Est-ce que awo go ku ye lo aka fa yo Mohammed ko na pempar kura wa ya dan awo do. Ku ya ba ka ku lo wa na do. Ku ni yo ma ban lo a ya dan nu bu si ma wo mbe do. Mi ka ya dina go ba dambe. Ku ni yo ma mbe nge ku zuku ni tare gwa gi lengi ya, an ya da gwa ibin chingwa. Ni si ba dan ya ba pi go wa ba dan wa. Parce que ni yo na be ba mbe ba go sunwa. Ni wa ye ngun na pa wo yo ya daro ni biya ma hata o to le ba kan wo me ya ba wore ke. Wa le moro gusino o ngu je wa, o ngu ato wa ka kanda wa ka nya moro gusino wo. Mi si wo ko kanda ba na de, an le ba ka ba ya da ne, ka nya moro gusino ka tunto. Moro gusino wo no wo nya ne. Wallahi billahi lazi no wo nya ne. No wo nya de. Diga sarka. Kun bora, foni nga kun ya ki kabri ya di ta na nya, na girna ya. An bora na nya, bare no yama, ngun na men nga zati mbakara na tuwom. Ajina, innal lazina yaqra'una kitaballahi wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura. Mura wani na. Wani na nyina gonu. Kun ya Alkuraan kanda man Alkuraan kanda bare. En Alkuraan kanda bare jo ni gin yara. Ya bi jo ni foni nga kuma wuso kan ni nafra banne. Sirran. Iya banna nyan kun dare. Wa ala niya. Iya ban den den. Yer juna tijaratan. Tirban na ngare mo ngun na gulzi sarka ka sababe kuma ngun na na nyodano. La ka bura wa ba har kara ba. Est-ce que ya ku gwa bur kaga? Lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun mina salihin. Bor mo na na tere. Ana te o na nyo duri nyo ka ya dawa. Ana te o na nyo duri nyo ka zibo si banka wa. Agina ka sarka ba. Wallahi ku doga bara ba gwa ja bi yin zuri. Insha Allah wuso yim, insha Allah wuso mi nga ba mo. Amin, amin. Gwa ni bi ya ma lar ya. Agina ya Rasulullah. Aragifan atasaddaqu bi ahabba ilayka am mi'atan arkatan tadawwa. Yan Anas ibn Malik. Angu na nyo dere ni mo kumi bi lar dipe de gwa na san sarka bam. Kan gwa ka nafila da arka 100 ke kare bi nwa andere di. Dipe de gwa sarka bam. Kan nafila arka 100 ke kare bi nwa. Gara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aragifan atasaddaqu bi ahabba ilayya min mi'atay arkatan tadawwa. Agina arka dim, agina dipe dim, gwa na san sarka bam. Mo ni yama bi nwa an lera arka 200 ku gwa da ani yin nafila ba mo bi nwa an lera ba. Dipe dim gwa na san ka wa. Na ma kare nafila da arka 200 ba ba kare abr ba huda zam. Ni yama o gina a wa wo dipe kare sa, dipe san ga ma zabu mo an lera bi tara. Ndu gwa gina wo be ma me kumi yami lara ba ma. Qada'il hajatal muslimi ahabba ilayka am mi'atan arkatan tadawwa. Agina gwa ni mi Islam mi banka. Bi bi ni yama wan le rage. Bi gwa nafila da arka 100. Bi bi ni yama wan le razi. Gara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qada'il hajatal muslimi ahabba ilayya min alfin arkatan tadawwa. Agina silama wo kan koke. Ibi ni mi Islam mi banka, ibi na bonya no. Mo ni yama be nwa an lera gwa ka nafila da arka 1000. Ku wa na na nke nafila da kina arka 100 ngun na minto. Nafila arka 100 be bi na pungu tisini ada taura. Ni sauro wo dawa, aba nya dawa. Ni wurdi ba mi nga wa. Ni ngom barzinga de. Barzinga kina na gani ba da mimma. Ni wurdi ba ni nyinti ya na sa ku nyinti ma sa ka ka do kamar ye barba a mimmi ze ban ale ya gu. Wurdi ba re minto. Est-ce que we wurdi ba ni ta. Est-ce que we wurdi ba ni. Nya bangwa 100, nya bangwa bupra, banara panga tote kama. Insha Allah, wusu mi nga ba. Dita na, wo ku mi bankare ba we, fo ga ku nyanira wo ne lanla. Fo ga ku nyanira wo tama dita. Ibri turkare ni min bunyama. Ibri turkan ki bunyama iminzi. Kibi min ta nyin lotor paro ebi no, ku ŋwan kire ta to, ku ŋwan kire ta Tankurgu, ni ŋa non ni yire fo re ba ma nye tai. Ku ŋwan ku nya mi nyo Tankurgu mi ntuma. Ku kene ŋwan nyo ga ai setem. Ebe jenje bi mi ŋa be kyo. Ebe jenje bi mi per be kyo. Donc, wuse gwa jin ba, ku wana na wuse yo jin do de. Ŋwan na ne gwa jin do. Donc, awana yi munafika, se taran tawra. Ebe jin ebe dam me ba, wuse de ntana ga. Ebe sa o jina wo ba ma. Ni kumi yami lar dema. Tarka lugmatan min haram ahabba ilayka am min alfin arkatan tadawwa. Agina wunyi longe de. Kungo lugma bi leka foka mi yen dure ma. Am bi yen mun le ma. I dame dure i kinin lembe bin na ma lugma. Donc, ne gwal gina bin ne biyam ne ka wo lar gwa ka bito ani yere haram an bito bi. Da wo ne biyam an lerage. Bi gwa ka nafila da arka 1000 ni. Ne biyam gina gwa ka a wuni dento. Ani ye haram. Mo ne biyam bi ŋwa an lera gwa ka nafila da wa piyam. Ne dita na bono tron dita ko haram be. Bono tron dita ko haram be. Ko gwa ya pra awa wo dina fu bo mo ko mo, mo kikiri trezere. Ko gwa ya pra awa wo zure bo do mo kikiri na zan wallahi. E dina fu wo bi, e bole haram abi, kumi larwa. E bilursi e bon sare sira. E bilursi wa e bon sare sira. E bi ba haram bare ni. E se lursi wa e kuru sira. Indi ba haram bare ni. I kulur suwa, i kusura. Wɔ zinoba mi nga wɔ ma ya. Wɔ mi nga miri ya zinoba. Wɔ toro zinoba. Wɔ gan zinoba. Wɔ fir zinoba. Wɔ mi nga gono mi nga zinoba kina. Ɔ mbir fo nga fo pere kina. Est-ce que diga wɔ na ma yedi do ba ko ton ta yar we? An ka sedi ni barma di ta. Yedir normal, a bra fo bon barma. Yedir, a kurbar brin yari. Banya du, banya bran koro wo dun. Kuma te ya manga kana ma, kana do ka do na dun tawde. Yedir kurbur tan yari, a gabar tan yari. A sirbi tan yari, banya bar anna wonu du. An kulur siya na nyobo, an ko siya na nyobo. Kuma lari wa, projet nu ngo kum bar, nu fono gilla mi ya. Est-ce que bonya wo da ba, kina ka ba kana fo wo gira wo zi. Ma wo da nya langa bare wo. Nga langa ba mi nga fo gura da wo. Parce que na ba ku fo ta yari. Iri langa ba mi nga fo gura da, i pe me burma. Mba kan bur se da na ba ke kan se luri ki, u be bidda kan ku, kan ba sare kan ba ke wo. Kan zinoba ko na ruki wono pere, wono ziki zere. Usia ba ngun yo. Misa wa jira, a kuma yami lar. Ajina tarkar gibatun ahabba ilayka am min alfun arkatan tadawwa. Ajina tobore ture. Kume lar. Gwam tobore tu. Bibi nabi yama ngwan lerage. Du gwam nasira da arkati sini. Onne yama jena tarkar gibatun ahabba ilayya min asharatan alafun arkatan. Ko gwa tobore tobi. Ne yama jena mo be ngwa andera gwa ka arkada. Nasira da arka wabu. Arka wabu de. Gwa ka tobore tobi a san sa. Ngo ziyara ba, ko bar ko ziyara ba, sona jira. Ko mur wuti di tan ta min murzi, kayana min murtaba. Ko mur gwa wuti di tan ta min murzi, kana ra min murtaba re. Gwa si to minga, ai sa to minga, ambilan zabgara, kaya tobo. Ambilan bergura, kaya tobo. Ambilan bismillah, kaya tobo. Ambilan nyara, kaya tobo. Ambilan batra, kaya tobo. Min van be na tamma. Alors que nabi yama jina gwa ka nasira da arka wabu bi. Gwa ka nasira da wabu kan gwa ka tobore tobi ke. Awo tobore toro za ngwa andera bizara. Ana gano fedu mara zalle. Ba ki toma gwana boya. Ana gani fi na zare adawi fa. Wallahi diga. Ku gwa jina awiwi ya ga shisho, awiwi ya barentina ai. Ku ya mu nga furu ku sibi gane, ana gani fi na zarba wa. Silama ba ka ba ba. Ku nga ya ga shabi non mangu. Ku nga ya haram ben ben non mangu. Ku nga ya na ben ben non mangu. Ana gani, ani bi no mawi. Parce que e bi siba wa wi. Am nga na su fo wi. Ka ya sibi su. Ama ga ma sini nga bi e bi dunya na. Aya kan no ni bi ze ya. Ni bi dare si mi ngo ababa pangani. E bi dare montero ababa pangani. E bi wutere tolike ababa pangani. Mona de burke monto. Me go fo mona pere. Aja wutan tolike iba pangani. Aya lila iba pangani. Antra pe e bi ga si sho bi ne bi no mangura. Kan to wo na wo na ku so be dunya na wusu ba bare. Na wo na ku so be dunya na na. Kan na panga wusu ba bare ni. Ni mira kusim. Ko gwa yo aziba ba gwa problem mini pakra ba ma be. Ki bojo. Ama wusu suburu karo. Wusu ya fura ba. Wo ya yem ko pa. Muro wo. Ni bi asimi pin ka wo mbe. Wala ni wo turumpi. Alquran de de min. Kum amona pintena. Mo ai, jina mi mbeni. Ko sokuna jina mi mbeni. Dan ba sokuna kan sukirki. Wala da. Ko gwa ya tumbur ke beni binam. Ube mun na ka nana. Wo gitare na ka nana. Ko mur ya tumu lege san ka nana, ko gwa ya tumu gina lege san na bana ai, aba manga, anzani nga kita ya. Ko lege san ya bra zu mba yam fobo, mba yam fobo no. Dina beni, a deba ai. Dina be, a deba bi mawa. Ne bi leba mo re ta me siba mo wa. Ki zar gwa ma de ki do ke ya ka ya. Me ka ta bi ni zar ma so bi bi nga ba ma ki ba go. Wala dina be dan ba sokon. Ya gurna ga su dina na no, wonno kunna su ba na ba na. Fasi be dina min be siga. Ibi ya dare, aje ya, ibi bi na je wa, ana ba ndu zure. Ibi wusuge, dina bi bi foni. Gwasi fo be dina ni, gwasi fo be wusu ni, gwasi fo be seni, wina ni na seni, wina ni na azare ni, wina ni na lono ni. Ana ngwa ba na bare. Gose ba pangande, chikdoro nu kumar ya dana, a yobe ya wusunde. No, wusun ware ngwa. Yobe wusun sugur karo. Mwana ya nzama padu, gwa bia iburi ne mabara. I sugur ba bara. Ku gwe kara pe ma ki go te sugur ba. Azaba, azaba be sine be ba za sine. Be du wusun manga ba ngwa. Alquran guri zo nye tamana. Da Alquran na. Ne yama gina, man qara'a al-Qur'ana fi salati wa huwa qa'iman, kataba Allahu lahu bi kulli hurfin mi'ata hasanatan. Gwa ka gem an Alqur'ana kandaba, ya no hurfu biye no, wenna ni dango, malaika ro na gosara ba, ya sunu 100 hurfu biye no. Ale ka ka pe, بسم الله الرحمن الرحيم, wa 19. A ya sunu bi. Ge 100, 100, 19 karo. 100, 100, 19. 1900. بسم الله الرحمن الرحيم. 1900 na gosara ba le bin kina. من قرأ القرآن في صلاة وهو قاعدا. Gwa mi nga ka Alquran kandaba wa a za a ni nyi tare. كتب الله له بكل حرف 50 حسنة. Donc, gwa ka Alquran kandaba, ya no, a ni nyi tam, ya ba ya ka, ube ya ba sor gota, a ba da man gina ya ba dai, ni nyi ta, an kandaba be, hurfu dembiya ya sunu 50. Hurfu dem, بسم الله الرحمن الرحيم. 50, 50, a ya bwiri ne, 50, 50 le 19, na kara ga. Le du wusun manga ba ngwa. من قرأ القرآن بغير صلاة, gwa ka Alquran kandaba ya be ne, كتب الله له بكل حرف 25 درجة. Donc, ke Alquran kandaba ya no be ni, pi nyo si nyi te na bambe, hurfu dembiya, ya sunu 25. Donc, ke be ye turkama, nyi te we ne turkama, i ne turkama, hurfu dembiya, a ya sunu de na gosara ba le, hurfu dembiya, a ya sunu de na gosara ba le, a turkama zabe. Le du wusun manga ba ngwa. Nyor gota wo nyi tamana na. Nyor ko ngu du wusun ya barka daro. Diga, ku gwa ya pe gina doga. A doga ba wi. Doga ni gwa min bankam. Kuma piyan kure. Yaguba ya. Kungo Banu Israil. Yaguba nyoro mboro. Isu ya. Isu banna, Yaguba banna. Ganyiro nemme. Isu kan Yaguba ki Isaga nyoro na wono. Ibrahima nyini Isaga. Isu kan Yaguba ki yin ya kirgari nyiro dadi no. Kumbur ka yibi. Isu wa wo ya gana le ka ye. A loke Yaguba ya duwa ba nyi. Isu wa wo ya gana le ka ye. A gina Yaguba ki, a gina a mimin ki le ki, ki le ke yimo. Na bu ka su wunna re wunnu bon na gafir. Dabna mande. Dabna to na zimmi buru. A zimmi ka ta we turka nyiro wo me ba ma. Isa gana tupta a lare nor a me ba ma. Ka me ba ma be, me basu ka a gina ke ki le ke bomo, na bu ka su wunna re na gafir. A bu ka su wunna re men ni bore. On zibna wasa na nor lare nor, a gina wunna yo su zan no, ka ba dabze, Yaguba na bo, gembi ya ka mo gota kurma za. Yaguba, larbin dun gota kurma za. On burbum wunna lo. لغة بني إسرائيل, عبد الله, wunna lɔ. Larbindu nenne, gɔta kurma zaa. Yaguba na bɔ gẽ Isu ye. Isu ka yi kɛɛrɛ bi, kom bɛ ma bi. A o dɔ ku ga la nɔ pia, o yɛ nyɔrɔ pia, i dee ŋwan lɛra. Nyi ŋwan lɛra kom bɛ Abharani. I bi fɔ gille, i lɛra kurai. Lannɔ ŋwan lɛra kom bɛ Abharani. I bi fɔ gille, i lɛra kurai. I bi na kɛ ŋu jira bare. Ni lutau. Heyo Muhammad lannɔ nɛfo. A gari funnu. Lu nɛfo ato. Kun na biyaba ya lannɔ nɛfo nɔ. Kɛ lu kara kyo a fera to ni umuna a tɛti. Nyi ŋwan na ma, ku wana ŋwan kam, a zaa bɛ bebe. Ku wana ŋwan kam bɛ kɛ bɛ. Kumbe ni biyama wɔ nyiro ŋwan lɛra kura. Yaguba Yusufu ŋwan lɛra amuro wora. Yaguba Yusufu ŋwan lɛra amuro wora. Mi wana ŋwan a zaa bɛ bebe. Wana, ku gwa lare yo amburla. Lugdo nyuro wɔ kwa o manga. Fɔrɛ ŋwarɛ mbe. Ai, ba ka ya lugdo nyine ye, ana lare pore ka, ana utan kana lare pore ka, a bɛ tongo sende. Parce que lomento, ŋwa wana lanu, gwabru ŋwan kan saraki. Woo yaawa woo ko mbutuka ni yaada sobi. Nyurɔ ŋwa ni lɛra kura ni mfɔbɔ ya na ga ko ka ni yaama woo fɔbɔ ki. Woo yaawa woo fɔbɔ mbuta na ko woo, woo yaawa woo ko nan tau. Pada bɛ, kɛ Paro na, diga nyurɔ woo ma. Diga sarba ma. Diga de meba ma. Diga de nyɔrɛ ma. Ka na du nyɔ daso. Ana fɔbɔ tɛ. Ana bɔ mburlɛm, mfɔbɔ silɛm. Ana bɔ mburlɛm. Kuŋ ana bɔ karo, ana bɔ ma, ana bɛ, ana bɔ mburlɛm. Ami liku. An kina nyi ta baba jiro. Agota zinra. Bin yarusi. Fɔbɔ kumɔ tambe. Ku faya ni. Nya zen kina. Sawale nan kina. Abusu yin kina kina. Awutin kina. Mi umo ana bɔ ma ben kina. Mo bɔ ma be. On tikiti sin kina. Amesebana. Ni ka nyika anyɔ fir. Anta da sobo. Ana fɔ pɛ. Ku buti dugum be aba yembe ya. Est-ce que ya yingan ko ka ŋware ko? Ku buti dugum be aba yembe. A yingan ko ra. Nyurɔ ŋware za na wo. An bu dugunu ana yaadam. Ka an bu abri yaada ni ke est-ce que ya yin ŋware gan ko ra. Ni ka mbi kibi kibi fo gille ni ki gir fo de. Ki gir fo de. Ehe, dinda ko minto. Ku lanno so, ki gir so man so. Ku nchen so, ku dɔŋ pia pia ni, ki tamam. Me, ebe ferbi. Loke na ŋwambe ebo. Zuo fo de ŋwa. Na ta ebe nodo, ebe misdo, ebe morta na ki ta do. Ebe ki bi fi wuntu a ta ni ga sonne. Nan ta do ku fu don ku wuntu gure an fu zinjara ana koi. An be yin fu din wa. Ma dama ni fu din ni. Ya do wuto man ŋa ban wom. Bo. Gunto da na nya doro ji be. E mo, e min ti, e bo, e mi. Me, Isu bi, Yaguba isu ŋwa, ziri isu ŋwa. Ziri isu ŋwa. Zibi isu ŋwa. An lɛra dabra. Yakuba bi. Dabbi ŋwa an lɛra Isra. Zibi ka bur ka bo durnya bi. An Isu bur. A gina Isu. Bur na. Isu nta. A gina iya dafa jaya. Iba ka ŋuma suya. Kun doga dienu. Isu na fur. An ta dafa kama. Dabin nu kana pi Yaguba, a gina inja i baba ba pe i min bim, a wana dafa jamburon ka su ka doga dano. I kuru de nya su i ze i kaw. Yaguba na fura ana na kuru de nya su ana buko bo, ana kibo ama busa mada. A baba mo bur simbim. Ka wa bur simbi ziro gina bi zona, ka zobi, ka wono ran kina mbe. A gina mena si, a bɔ ko ka Isu mɛ ke, mɛ gina, Yaguba gina. Dawna to gina diga. Ebi fɔɔ, ebi mi yab ta kane fɔɔ ke. Ma Isu ni. Ye mi yab ta kane fɔɔ ke, ma ebi nyini Isu ni. Zeu gina misu ka ma ke bor. Ka ta be zeu we woforo. Ana woforo. Bara Yaguba la, bo mi ze fɔɔ be Isum. A gina duniya na gilli. Ebi nyiro ni le da gure. Oni lɛ dam baŋ ni ro. Donc, bro na trema Banu Israil. Ya ba toka. Mi bɔ ana danu vani. Anyi bɔn ana danu vani. Ni biya mam, mi kana nyi nan ba beke. Ani biya mam ba beke. Ana danu vani, a wana wofo ka. Doga bur sin ni bri. Aw maliyan, aw bataniya. I wodu i poso i be zibe gwa a feri nyon doga dani minna banka. U be i foka gwa a feri nyon an doga dani minna banka. Ka u foka di doga bur sin ni bri ya. Ku wun kwa wona, lano no kun kwa ka yaro no kina, karani doga, bunya dara nyin no. Ma lubiye doga dana ra nyin no, ana ŋwan ku nyi nyi foninga. Gobiye no doga dara nyin no, ana ŋwan ku nyi nyi foninga. Nyi ka doga bur ziba na, usu bur sibu. No fo ku nyi doga bi ziba de. Nyi ŋwɛ wo bara, a bur fasi bare, a ŋwɛ wo a demen to be, a ŋwɛ wo foninga men to, a bur men ŋa bare bini, a tor be mai, a bur fakare wo, ki ŋwɛ doga danu bur ni ŋa ŋun na masingo. Donc, Isu ka bu bur be, a gina baba mo bur, Yaguba gina mo, a gina mo tuwa, Yaguba lɛ ke we lɛ, Isu na mo wa ŋutu furo, a gina Yaguba ga mo wo fer, a gina bur a bang wata kuma de. Isu na bon ta a wi wo furo, ana wo furo, a gina duniya na gilli. Awani lɛ ra ni mam. Nyini yoro yire anyi ta ya, mburo na fere ma Banu Asfar, yani Japonais wa Chinois. Ka diga doga pia nama. Ka da doga pia nama. Japonais wa Chinois, ya ba doga mintuma. Banu Israil, Yaguba nyurɔ mburɔ, ya ba dɔga mintuma. Mɛmni an dɔga o da nɔ ni berde. Isu, tan Yaguba ki, kun yagu kuma bi. Yin yawu, nɔ de nɔ, fun de nu, o ni ga fun de nu, o ni bir fun de nu. Kabur de nɔ so. Kabur de nɔ sano. Bara Yusufu, a baba bi ga, an ta Misra, ana nyeta, a nyinibzi, dora bupra, a yansi, a nyorba, kabur ka nyorba be, ana pa nyinibne, a kumo nyorba, ki mo busu, ita mo baba kabur lekyo, iya mo burbu, ka wo nyorba sobe, Yusufu, ana da kenso, ana busu, an tan sano, ana gako, ka Isu gareke, un bur kabur de nu. Dora zoro kana busi ka ya ki sa pran ya. Ke do usia ba ngun yor yor. Mi usu gurba, udun do levi. Inshallah, usu sugur karo. Ku nyile ta dogama. Ku nyile ta anyin ye barkama. Ku nyile ta amenga barkama. Kan do, kan do, ana ka dogama, adaka kana zitake. Me awo kore, usi ba ngun yor yor. Kuma yaba piso jenro wo kwa, modo mo be ba wo nore me, be ba wo no yere mo ya pem. Gwa terga, kungu ga munga pabi. À partir de minuit, a bagarizi. À partir de minuit, ka ya kuno bene, e bene fo pere. Gwa terga bur gilli, à partir de minuit, ba ku gwa gusirem, gwa zure be. Ka ma mbo, bore ni nga zara. Bore zara mbone, loto patao, misi bo wi. Jemin tao, misi bo wi. Bore ni nga ta important, an pakra ba fo ki bimbo. Ka ta bi bene, ki bi ye gwa yi garezi à partir de 11 heures, gilli ki bi dundurezi kanke. Kumbene a, gwa zure be de. Bara ku kur be ja derim. Gwa gunya pa adam. Ba ka waya mo mi nga jaw. Minuit li ke ni ngo. Saw ni nga kuma pina bene, yaba bene, ze bene, mi ni nga important bene, ka bi dundurezi. Bara de ni nga mo ya ko kangarambo. Gwa ku ni birin jinu ro wo. Go zire do bene mi. Ku nyile ta menga ba ma, ki lise da ki be do, ilare na fore bebe. Amba ku funa ku dita dita na na. Kuna, ka lise da mi siro, ana bombor, lebon fore ba, ni fore be, ana ganga su kyau, ku ngon na sun raba, ku foka na kama duniyo, aya yire. Ne ayogo, amba wapana, lana wa yin saya, na bon nun bukere. Aye be na lumbur burkizem, ka soko dom. Lumbur burkizem, ka pemna dom. Lumbur burkizem, ka ke dom. Lumbur je, an beton, ana ka zargama. On ne ke bam, on ne ke bam ka jini tamar wutan kanke kanye. Est-ce que fon ta ko? Bi yaba ta bene bene. Bi gwa gusiri bene bene. Bi poya bene bene ta. Est-ce que fon ta ko? Ha, dita, dita na. Anga waya pra gewa. Anga waya pun wa dita nyoro no menga. Atuka nyi pore. Waya wokara min wa. D'abord menga jebi dare. Gwa wutan junu Misra wa. Gwa wutan junu Misra wa. Dama nyin kemba min nobe. Di yaba bene. Akwa mi min tuma. Jerbi min min tuma. O diga jelo wo ya. Ko baga bo garezi mimbu. Nagra nkira obito diga gelo wo, arzana bi gero bo, shebe gero bo. Arzana bi gero bo, shebe gero bo. Ebe nzu gero, ebe gerza no dambo pim. On ebe ye on dambo pim. Zibo bode. Mushiba bi gero bo, aba leva no wo, shebe gero bo, arzana bi gero bo. Wuna ya ba wuna. Wo so ra ki tare kina. Wuna wa kan ten na ruku, ne usi ba mo yodo. Wa hada, assalamu alaikum. Jazakumullah khaira. Wuna ya shuni karo. O barka da moro wo. Lerbi ko wo ko sano we dera. Surtout wo di lo wo se. Ya mpungo ebe na wono furni alo. Karda no go tare men na pere. Ya pere mo bi na wono furni lo. Surtout wo di lo we lera. Usuguri yamba o barka da ni. Zama so ku ya ni nyinta na turkama mi ba mana, mi ba mi nyinta, mi zama mi nyinta na turkama we manga. Ku zama be anta we aw nyinta na mi we, a mi ba adina le na duku. Ni we ya barka da mama. Be an ya pe mi, jeune ro. Antom, bona ko nyinta na gobe, a lebi ya ba finni. Mi a jirbi ya ka a lebin taw. Eye awo jeune ro, ku bi finni ro na wo. Mi awo baba ro. Gwajilo, ku gwajilo wo muro. Ku gwajer bo bawe. Finni bawe. Ku finni be. Ku finni be so. Ku gwajer bo bawe. Finni bawe. Ku ka jer bo ta. Ka leba so, wita. Jeroba we finni ba we. Lebu de bin cho, jin ro yire, ko be finni. O bo to, a sugur ba ya. A lera ko ya, a kon wa ya, a sutin bo ya, a zaa meŋa sa, a bir gisa zaa sa. A hala zaa sa, a bir hala zaa sa. Wala lu sa na ka wa te taw na, ka sugur ba. Ka ya sa ka sugur ba, ka ta zen, zen, zen. Lafi nyin ta ba lera ko ko a gura. Lafi nyin ta ba ya lera. Ka wo ya ta ani sere a fo be, ai, durnya bi, ai, wa wo ya su pindu. Bara ai, a wo na su ko te ro fi ga. Ki bu wa yi, nze mo lu du fur ku sere mbri kyau. A gwe ta ora. Den nga so nyumbere bi, ai, ngo so, ai, a bara nyumbere ma so. Ma adu a gan yari ma sampo go dama, me bi sampo go dama. Mi a nyor ba we. Ka sugur ba, a te ba zen, zen, zen. Ku su na du kan lafi ki. Ka nyor yi. Abu tara fo bare e benzere ne, bena do mangan. Roma kambe. Ni ka barka da ne. Ina nya sa ke mo no ba.